Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngsvròng laq tuq daq, dèni pvlacè nònggùn lú shvlv́m gvray mòngkà nø Mati dvbù shv̀ng mòngkà 23 tut 1 kèní 12 høq rølv́m íe. Wekvt Yesuí vsvng loksokrì svng gø, ang koqcv́nrì svng gø kà shø̀n nø, dvrá shvrarì nvng Parisherì nø Moshi tvle dvrá kà pv́nāshúrì íe. Wervtnø angmaqí namaq svng shèngøtnøng dv́ngte nø cv́n dvgø̄m ràe. Inìgø angmaqí waòrì svng nø mècv̄nshìnøngni, kadø íe wani angmaqí shvngøtnò lòng angmaqí mvcànò. Angmaqí nø vlishì we døngjá dvcøpdv̀ng vsvng raqpù taq haq mòe. Iwe angmaq vdè nø werì kaq vkoqlv́m warhàm tiqhàmcè gø vngvt mvkv̄mshì. Angmaqí waò bv̀nlì shvngbe nø vsvngí yv̀nglv́m rvt wa waòe. Kadø íe wani angmaq bāmshì we kàru dikcèrì svng gø dvtéò nø, belaq hǿngyøqrì gø yv̀myv̀m wa shvyv̄ngshìe. Vrá angmaq nø boérì nvng júrøt chø̀mrì taq té ring we rúngrà nvng vzv̀nglap rúngtv̀ngrì taq wa rúng mvyǿe. Kvttø̀mø vpǿ gǿnga rà we nvng vsvngí rabai wa nø gora we svng shóngshìe. Iwe namaq svng nø vsvngí rabai tǿmè dvzv́rshìnøngni, pwálv́m wani namaqò shvngøtshú pè nø tiq pè wa èv́lānønge. Namaq shvngbe nø angnv̄m angchv̄ng dvchǿng èínønge. Vrá rvgaq tø̀m taq kagǿ svng gø vpè mètǿnøngni, pwálv́m wani namaq nvpè v̄llv́m nø muqlàng taqlapmø v̄l pè ang tiq gǿ wa èíānønge. Wemvdv̀mø namaq svng nø shølshú vgō wa nø gø tǿmè dvzv́rshìnøngni, pwálv́m wani namaq svng shølshú vgō v̄llv́m nø Kristu ang tiq pè wa èv́lānønge. Namaq dvhø̀ taq ring vtv̄ng pè nø namaq kaq dvzømshú lè wáshì ràe. Vdè svng shvringshì we kagǿ ínìgø cip shvyǿm we vhǿm lú ngòe. Vdè cipshì we kagǿ ínìgø wegǿ svng nø shvring lú ngòe a lòe. Mòngkà tāshìnøng wegǿ vrv̀mí gvray mòngsvròng leq lúnnøng.